Khunono alhoksa keno tishi alhoksa shilo, eno khunono mthe kumo xine keno tishi mthe kumo xine shi avelo. Khunono akivi keno akivi pu shi avelo, eno khunono akimthe keno tishi akimthe shi avelo. Atsa hipau pikhinikeu süchedo ithena chai. Kughou Jisü Khristo no kughaktha ashekha shive keno, pana atsa hipau pikhinani, akimthemi akimthemi shalo, axinemi axinemi shalo. Ampeu Alhou no atsa hipau pikhive kethiu, nona kilin shanamu kililmai, ine khaiden shinamu khaide ghilmai. Küpülüm ye tishi küpülüm shiani, axinemi ye axinemi shiani. Tighenguno Ampeu Jisü Khristo no kughaktha hipau ashekha shimphilano, ningu ye Ampeu Alhou lau iteghümasai, piyaküsü chighi küthü tache lono ishi ipe püani. Ghükhivekeu beri tiu aküxüpu kaku lo aye yepukupu aghi kemi nguno alau ye, ayeghi lho phekelono, achighi kemi kümtsü tughashi julho mlanani. Abo thulana ishi kutolo, khunoqo ye aküxüpu kaku lo kahakeno, timi tipaqo ye tughashi mla nani, eno tughashi mla kemi ye kushive nani, piyaküsü nkuchighi pungu. Kuxümi kaku lo khunoqo ye yepukupu aghi moni keno, timi tipaqo ye amizü lo vesüve. Oje eno ije aküxüpu kaku lo yepukupu aghi moye ningu ye amizü lelo venani. Oje ye aküxüpu kaku lo anikema. Kughengu kughaktha hipau ye huthu vaipe. Ningu no Peter atughu bidi chighi tsüna phena pa ishi philnani. Alhou kibolo mishou paghi kughatha bekeu huthu nikepu gholoki ighivai. Eno ningu lo paghi huthu tughu shi ani aya, Alhou tsa kiviu pulumo kemi ye ashekha lo kiu kishive nani kea. Küpülümqo shou, Khristanqo shou kughaktha huthu paghi nani ipi. Eno oshou huthu ve aghaya, ishou huthu ve aghaya, ningu ye aküxüpu kaku lo aghi moye, ningu ye kushive nani kea, ningu ye pahave nani. Tighenguno ishi ye oshou khatha be ani mtha, ishi ye ishou khatha be ani mtha, ningu no ado kivi ithulu akelono, ishi asüchedo kivi ithulu akelono, ningu khuxü kili püzüno Ampeu Alhou lau iteghimoye, ningu khuxü hipau xüküthe püzüno pesüno Ampeu Alhou tsümoana paye, ningu pahave nani ke, ningu no Khristan me pe ani, ikemu ningu ye aküxüpu kaku lo aghi moye, okhu eno ikhu ye ahaksa kusa sü kushol venani. Tighenguno ningu hipau lo kutukupui aghimasai. Ningu no ithei khane püani, ikemu ningu ye aküxüpu kaku lo aghi moye thive kepaphe. Kughengu kughaktha ashekha shive kethiu, kugho Ampeu Jisü Khristo tava ke ipi kaku tipau nhave kethiu ye, ningu no kilin shanamu kililmai. Ishi oshou khatha be ve aghaya, thogou ye no kilin shanamu kililmai. Tighenguno Ampeu Alhou no no kimi ani, eno ningu kümtsü kimi ani, ningu ado kivi akelono Ampeu Alhou lau ideghi nolo. Corinthian me atughu, Corinthian me akiniu, pungu chighi lono ishi philani. Kughengu ningu kümtsü athono Khristo kughaktha zülo pu thoghoma sanani, eno pütütana kiu mla pepa ani keno kivi küsa qhikilono ithulu nani. Nona akivi mla pepa aghaya, no ye tipau jume ithulu nani. Alhoksa mla pepa aghaya tipau jume ithulu nani. No ye eno ni ye akivi mla nikemu kea. No eno ni ye akivi pu kümla shani kemu kea. Ningu no shicheghi moye, ningu ishi no huthu püzüno akivi mlani nolo, Ampeu Alhou gholu nolo, Ampeu Alhou pape nolo, ningu no küsa kughamu shicheghi aye, ningu no püka mkicheghi aye, ningu tipaqo lono ningu khuxü kili püzüno Ampeu Alhou tsü nolo. Kughengu ado ye ithei ke, ithei hi no Ampeu Jisü Khristo no oku ani, eno ningu kümtsü ku ani. Ningu no akuholo unikeu Ampeu Alhou tsa inikeu, Ampeu Alhou sasü kupo shinikeu, azükini shichemo no aghaya, ado ye ithei ke. Ningu no azükini shimokeu ye, Alhou lau no kumoe, Saitan lau no ighikeu ke. Kughengu Saitan ye ningu kümtsü pelo pahave peni shiani. Saitan ye ningu kümtsü pelo aküxüpu lhokta khuxü tipau ithulu peni shiamoe. Tighenguno Saitan ye tishi ningu shi kughuza ani, akimki aküpka kuchuk sholo kusai tipaqo kümtsü peitha piani, shipiani, ningu khüpha vetsü penchongna, Saitan ye amku peithani. Tighenguno ningu no akuholo unikeu azükini shicheghi moaya. Ningu no Ampeu Alhou tsa inikeu interest kaha no aghaya. Ningu ithena kili püzüno Ampeu Alhou lau ningu khine pipe püzüno Ampeu Alhou lau ideghi nolo. Khune ithane, ishi no ishou khatha be ani mtha, ishi no oshou khatha be ani mtha, ishi no no patsa chilu püzüno kili moaya, omlo pepde moana apaya, ahaksa kusa sükshol vena sakehu, mghamo kyu sa sükshol vena sakehu, ashekha lo nogha amizü lelo vena sakehu, ithei hi no ningu Ampeu Alhou lau ideghi nolo. Khunoqo no tughashi mchipu ithulu keno, timi tipaqo ye Ampeu Alhou gha kighide, pusa ashekhau panongu shou ikughunani pe. Ashekha tsa lolo Ampeu Alhou no pau timi kishel vene pe, amchipu shipe khivene pe akishelo. Eno Saitan gha pau timi akishelo eno aula amchipu shipe khivene pe. Ovekeu lo Israel mqo no Egypt lo ngo chekelo, khunoqo no amchipu ahukhala aji akeno, timi tipaqo shou, akibo tipaqo shou, pusa ikughumoe. Tihu toi ashekha tsala lo gho, khunoko na Ampeu Alhou mchipu anikeno, timi tipaqo shou, Ampeu Alhou ji kagha kighide, pusa hipaqo ikughumo nani. Ikemu khunoko na Ampeu Alhou mchipu kha keno, khunoko na Ampeu Alhou ghol chemo keno, papa pe chemo keno, aküpka kaha kügha khükhü chini keno, timi tipaqo shou, aghime puku tsüne pe, pusa hipaqo ikughune pe, ena pusa ikughuve kemu shou ye, 100% sure, panongu ye akhüpu ithulumai, panongu ye rhokta khü ithulumai. Tighenguno pusa hipaqo ghicheghime hipaqo Ampeu Alhou no pagha kighide hipau atsala lakhi lono panongu shou puku tsüne pe. Tiye ningna Piyeküsü chighi tache la phijuna pai philani, Piyeküsü chighi tache, tache lo. Hi ghenguno iu pusa jeli hipaqo kümtsü gholo lakhi no khai ghakhinani. Ampeu Alhou gha kighide tipau hu, atsala lakhi lono khakhi püzüna, papul chemo kemu shou ikughupena ni pe. Ningna prophetical book phena paye, atsala lakhi pe akeu ye kuchou na atsala lakhi kumoe, ikemu ampe lakhi ke. Tighenguno Ampeu Alhou pusa hipaqo pusa tsüni ampe lakhi lono ghokhi tsüne pe. Ampeu Alhou pul chemo kemu shou ikughupena ni pe. Ena pul che kemu shou ye ikughumo nani. Tighenguno pul mo kemu ye Ampeu Alhou timi koju anhe shu püzüna, amloi de püzüna timi tipaqo kiji püsa nani pe, timi tipaqo hekhipithi nani pe, timi tipaqo alaghi thokha lono kiji püsa nani pe. Tighenguno Ampeu Alhou na ado aghol ki tipau pe kughukho vetsüne pe. Ningna Piyeküsü chighi küthü tsüni la phijuna pai ishi philani. Tipau pelo akimthemi ko shou, aghi shi nkeu ena tolu vepe nkeu shive. Saitan no khunoko na Ampeu Alhou ghol chini keno, Piyeküsü chighi kini laghi philani. Khunoko na Ampeu Alhou ghol chini keno, khunoko na Ampeu Alhou yeza pape chini keno, timi tipaqo shou aghi shi nani pe, timi tipaqo hekhipithi nani pe. Ena tughashi julho mla chekemi timi tipaqo ula tungkupum ena amkuchomi jipana ula anani pe, Piyeküsü chighi pumla na phikena paye philani. Tighenguno aghicheghime shol chemo keu hipaqo Ampeu Alhou timi na shol nani. Tighenguno Ampeu Alhou na atsala hipau pe kughukho vetsüne pe. Mathi akhe mkupdi mkui kini la ningu ishi phini. Tipau tsala ko Alhou na kihi kughukho vetsümo kela ye timi khumu pükhü moni, pükhü moni cheke. Ikemu kishel vekemi ko ghenguno Alhou na tipau tsala kihi kughukho vetsüni chini. Mark chighi küthü mku laghi philani. Ghicheghime hipaqo lono Ampeu Alhou no pau timi shotsü nani. Ena atsala hipau pe kughukho tsü moaya ampe lakhi, ikemu ampe lakhi tipaqo shulokte pe kughukho tsü moaya Ampeu Alhou kupulumko ye lakhi mu pükhü mo nani. Tighenguno Ampeu Alhou no hipau tsala pe kughukho vetsüne pe, ningu kighenchuntsüne pe. Tighenguno Ampeu Alhou no pau khopemi vilo kishe pia, Mathi mkupdi mku. Süsü tsala, momu Sabat tsala lono kaha pu kepu shimo nje Alhou vila khu ini alo. Ampeu Alhou na küpülümko khu kighenjul tsüna neve. Süsü tsala la eghi mona neve. Ampeu Alhou pülü chekemi ye pana kila ngomla venani, pana phula, pana utau mla khichekula ngomla venani ve, koha pu venani ve. Tiongna Ampeu Alhou ye pau timi kimiye keu Sabat tsala la, momu süsü tsala lo, ghacheghime hipau pau timi koshu ikope monani. Ye, akiha ajo hipau ye dual prophecy ke, ghothla ki AD lho tsini lana shikupuvai, ikemu itaghi ashekha tsala laghi hipau shikupunani. Eno Ampeu Alhou na atsala hipau pekughu khove püzüna, atsütsü lana ichighi püzüna pau timi salnani ve. Kithimi paghi na atsütsü lekunjemoe, küxümi paghi na atsütsü lekunjemoe, Thessalonimi atughu bidi chighi tsolo aphijena apaye. Jisü Khrista na ichighi püzüna thivekemi, pülü chena thivekemi xüpüthuni, pa kha kemi ani thi kütsü khamla na kilive püzüna kümtsa khai tishi Jisü Khrista gholana atsütsü la ikunei ve. Tighongno, noye pa sasü kusholin tighongna kutope nguanima? Noye Jisü Khrista pülanima? Noye okhu kugha pesüna Ampeu Alhou tsüvama? Ningu Ampeu Alhou phula kena palau eghi nulo. Ampeu Alhou na ningu kupuna akelana, Ampeu Alhou na ningu kimi akelana, ningu khü kugha pesüna patsü nulo. Pivekeu toi Ampeu Alhou na judgment kugha kha tipau ashekha shiveketheu. Nona kilin shana mu kililmai. Ine kilin shana mu kililmai. Tiongna Ampeu Alhou na ningu kimi akelana, kikimiye hukha kha kha akelana, ningu Ampeu Alhou hukhala, ningu Ampeu Alhou kikimiye la sülini, ningu Ampeu Alhou ghopulou lana khalini, ningu khü khiphe pesüna Ampeu Alhou lau khepüzüna, ningu khü kilive tsünikeu kaka palan tiongna, paula sütsüni tishana apaye, Ampeu Alhou na ningu khü pa tsünani, tishana apaye ningu jeghi akhü pu kakula anani tiongna, ningu khü kili püzüna, ningu khü kthe püzüna, kaha kaha khü khüchagha ya, püka mkikeu laghi lana khüchagha ya, ningu kili nulo, ithehi no, ishi no kili püzüna palau eghi nulo, Ampeu Alhou pule naghi ningu kümtsü khüla kümthupeni.